Talofa Tuvalu, a te taimi tenei a tatou ka sautala ki te masaki tenei ko te toto maluga. Toto maluga se masaki tela e mafai ne au, e mafai ne koe o puipui a koe ke mo a e maua ne koe, ne? Tela la e taua kiloa ke maina fakalei taua me mafua pefea a te masaki tenei ko toto maluga. A te galuega taua o te fatu i loto i tou foitino, ko te pamuga ne ia a toto ke oko ki so se kogakoga o te foitino. Te pressure tela e tauga tonu mo te fatu ke mafai ne ia o fai te galuega tenei e tusa mo te 120 over 80. Mea nei ko te normal blood pressure. Ia, kafai la 120 over 80 ko te normal blood pressure, se a la toto maluga? Fai mai te WHO, io mo ko te World Health Organization, me i te toto maluga e maua ne te tino, kafai e asi tena toto fakatolu taimi, kae maua atu me maluga faeloa mai luga o te 140 over 90. Konei a pogai lauiloa e mafai o fakamafua ne latou a te toto maluga. Tasi, ko te lasi te se fakagasuesue o te foitino io mo ko te sedentary lifestyle. Lua, ko te lasi te fakaaoga o te masima mo te sinu i loto i tou meakai. Mea nei ko uaua o te foitino. Tasi o koga e matea gofie i ei a uaua foliki ko tou lima. Ka kilo loto taua ki te pui o te uaua io mo ko te artery, e tai pau mo te paluni, tela e pui malulu, kae mafuti foki. Te pogai ne faite ke penei te uaua, ko te mea ke mafai o tafe gofie a toto i loto i te uaua ma pamu ne te fatu, ke oko fakalei ki so se kogakoga o te foitino. Kafai ko maluga te levolo o te sinu masei i loto i te toto, ka piki a sinu ki luga i te pui o te uaua, ka matolu te pui, ka lauliki foki te alaga a toto. A te toto foki ka gasolo o poto. Ona ko te lauliki o te alaga a toto, a te fatu ka pamu fita i se fia tausaga, e aunoa mo te iloa ne kita. Ko te puliki o te alaga a toto, ko te lasi foki te pressure e tau o pamu ne te fatu, ke mafai o oko a toto ki so se kogakoga o te foitino. A te toto maluga e taua kiloa ke maina fakalei tatou i te masaki tenei ona me e uke kiloa ana pokotiaga ki luga i tatou mo tou kaiga i luga loa i tou fenua tena o Tuvalu, ne? A te toto maluga e mafai o cause ne ia te fatu pe, fakamasei ne ia ou nonu, fakamasei ne ia ou mata, kae maise e mafai o cause ne ia koe ke stroke, io me mate feitu tasi. E mafai foki o mate fakapoi se tino ona fua ko te toto ko to maluga katoa, ne? A te toto maluga e fakaigoa ne palagi me se silent killer, ona me i te tino e mafai o pokotia ne toto maluga i tausaga e uke kiloa, kae se iloa lele e iloa ne ia. E poi atu fua tatou i te tino ko mate fakapoi mai. Tasi o pokotiaga taua o te toto maluga, ke iloa fakatasi ne tatou, ko te fatu pe, io mo ko te heart attack. A te fatu se vaega taua o te foitino, tela e faite mai kanofi. E uke foki a uaua foliki i luga i te fatu. Tela la, kafai e block se uaua e tasi, ona ko te potuga a sinu i loto, ka se mafai o flow te toto ki kogakoga taua o te fatu. Tela ka mafai o mate fakapoi se tino, ona me ko fatu pe. Te sua pokotiaga taua e lauiloa i Tuvalu, ko te stroke, io mo ko te mate feitu tasi. Ona ko te toto ko to maluga, ka mafai ei o malaga te potuga a toto tenei ki uaua foliki o te faiai. Ka block te uaua, ko se mafai ei o oko te toto ki kogakoga taua o te faiai. E mafai foki o mafa te uaua o te faiai, ona ko te maluga o te toto. Tenei te pogai e mate fakapoi ei a tino. I te tenei ko faipatigina ne au e uiga mo te auala ka ne fai tatou puipui mai ei mo a tatou e pokotia ne te masaki tenei. Tenei te fakamunaga tenei ko fakatoetoe pa ki te SNAP. Te S is for smoking, te N, nutrition, te A, alcohol, ne? Te P ko te physical activity. Tela ka fai tatou e taumata ki te smoking, e uke kii loa tatou ka taumata i Tuvalu, e uke kii loa tino Tuvalu ma ko pusi kii loa. Na konei auala konei e mafai o pokotia ki luga i tou foitino, tou ola lei fakafoitino. Na ko auala konei e mafai ne tatou o ke katikati ifo ki lalo, me mai te pusi, e uke kii loa chemicals likiliki i loto i te pusi, kae mafai ne latou o pono a alaga uaua konei i loto i te foitino, kae mafai ne latou o se fano lei te sologa lei a te fanoga te toto ki loto i te foitino, i te pamuga fakalei ne te fatu ki loto i te foitino. Kae pela mo te nutrition, lavea ne tatou i Tuvalu, tasi pau loa tou fatoaga lasi, Fatoaga Fiafia tela ia, e se uke a lau lakau maua mai. So tatou ke mafai o toki fatoaga mai tou fale, fai loa ne fatoaga loa mai tou fale, mai te fatoaga, kai mea, kai paleni, fuaga lakau mo mea, konei e mafai fesoasoani mai ki luga i tatou. Te sua mea taua i te niutilisini, ko te lasi te fakaaoga ne tatou meakai se aoga, pela mo masima mo te sinu. Ke iloa ne tatou me i te lasi o te masima i loto i tou foitino, e masei. Mai sukesukega ko oti ne fai, e fai mai, me kafai e lasi te masima e fakaaoga ne tatou, te lasi foki tena te levolo o te masima ka mafai o nofo i loto i te toto. Mai kona, ka mafai o taofi ne te foitino se aofaki vai e lasi kii, mo fakafesagai ki te lasi o te masima tela ko nofo i loto i te toto. Ko te lasi o te aofaki o te vai i loto i te toto, ko te lasi foki tena o te galuega o te fatu i te pamuga o te toto, ko ala mai ei io me mafua mai ei a te toto maluga. Te sua vaega manakogina ke fakamama io me tai fakafoliki, ko te fakaaoga ne tatou o te sinu i loto i otou meakai, maise taua e pokotia ne te toto maluga. Ko oti ne lavea ne tatou a te fakamaseiga o te sinu masei ki luga i pui o te uaua, io me ko puipui o te uaua. Tela la, mai konei, e taua kii ke fakafoliki a te kai o tatou ki mea sinu, mo te fakaaoga o te masima i otou meakai. Kae sua mea ta ko te alcohol ne, te ia ko te leva tela tausaga kola o vailakau masei kai loto i te foitino ko se mauagina ne tou liva o fulu a vailakau kona likiliki kona masei, tena mafai ei pokotia ei tatou i te masaki tenei foki ko te toto maluga. Tasi te mea taua lasi kii loa e tau o fai tatou Tuvalu. Ke isi loa se taimi tou itula i te aso, ke mafai tatou gasuesue tou foitino, ko te mea ke mafai tatou puipui mai te masaki tenei. Ka lasi te sinu i loto, ko mafai o poloka ne ia te ologa toto i loto i te uaua. Tela la ko te mea ke se uke malosi sinu i loto i te foitino, e tau tatou o gasuesue malosi. So, a te stress, ko te vaega taua me i te stress, ko ia tela e fakamafua foki ne ia a te toto maluga, ne? I a scientist, io me ko sukesukega ko oti ne fai i te stress. Kafai te mafaufau o te tino e se nofo toka, ona ko te kaitaua, manavase, fanoanoa, io me ne a foki a mea e fakamafa ki tena mafaufau, a te adrenal gland, tela ko te vaega taua foki o te foitino, ka faite kae release ne ia a chemicals ke tafe i loto i te toto. Ka malaga a chemicals konei, oko ki te fatu, ko fai ne latou ke pote te taga o te fatu. Kae maise i ei, ka avaka ne latou a te toto ke maluga. Tela la, mo koulua kola e toto maluga, ke fakafoliki te nofo se toka o te mafaufau, me avaka fua ne ia tou toto ki se maluga tela e fakamataku. Tela la Tuvalu, fakagata te pusi, fakafoliki te kai masima mo meakai sinua, kae ke lasi te kai vesiapolo mo fuaga lakau. Fakagata te inu kamagi, kae ke lasi te fakagasuesue tou foitino, pena foki ke tausi fakalei tatou ki te ola lei o tou mafaufau. Ke galue fakatasi tatou, ke moa e maua ne tatou a pokotiaga fakamataku o te toto maluga. Ko te lei foki tena o tou atufenua. Fakafetai lasi.